Hiai mun ahihleh Hualgin gam a Green Hills Food and Lodging kichihna mun ahi. Hiai lam ahihleh Mizoram paina Sinzawl phak mah hi. Hiai mun a kha Green Hills te'n a giahtheihna mun a bawl ua, building hoihtak a nei ua hi. Hiai kha Lamka lam a Gelzang lam a Green Hills huai neite amah ahi chih hi a theite gendan ahi. Dukan bang leh om a, hiai kha deihdeih a thawn a tu kimu lou. Lei ngai ahi. Sum toh kikhek zel ngai ahi. Mun dang toh kilamdang tuan lou. Hiai kha hi a, a giak utte, hiai mun a leh giahtheih, innkuan vai khong bang a leh a va giahtheih mawk ding dan hi ahi. Hiai a kha tun a Mizoram lam a nekzonna hong kihei leh tamtakte kikhual kizin sek ahihmanin a, hiai mun pansan in a, Lamka in heutupa Mualal te'n kha hiai mun mah kha hotel hon bawl dan uh ahi ve ua. Huai dia kha khualzin mite'n va ne zel. Amau kha hiai mun a kha Lengpui khong a bawl dan deuh a kha hotel mah hiai innte luah a va bawl dan uh ahi. Hiai kha a dining hall uh. Hiai mun a chef leh, la ni leh, chef pa la koih hiam hia? Mang hi. Amah kha Lengpui lam a leh sawt tak a om a, tun a hiai lam a hiai kisuan a. Hiai sung leh la ni aw. Hiai kha antangte, poimoh bangbang kha i cha koih mai dan uh ahi. Hiai mun a hotel, hichibang a khualzin mite manoh theih ding a, a bawlna uh kha kha thum khong pai pan chih ahi. Tuni hi May 23, 2025 ahi. Hiai kha kitchen ahi a, a thilhih dan uh kha a fel mahmah, a nuam mahmah. Nek leh dawn. Mizoram sunga te toh kibatlouhna khenkhat ahihleh, amau kha voksa mawl khua thangsak ua, hiai lam a hi ei lam style zaw deuh na kihih tangpi a. Huai khong ahi lel di e. Huchilou kha, hiai a tui siang a koih ua. An ne khin ten sabon toh khut hiai a kha sil mai theih maw. Cha hiai ve ua. Hiai kha. Hiai mun a hi nek man a kiman mahmah a. Mi khat a duh zahzah nek a 200 kia piak ding, a tamzaw piak phal lou. A tawmzaw leh piak phal lou ahi. Tun a ek suak, zun suak te thak theihna mun leng kichup takin a bawl ua, huai kha i va la lai di. Hiai pen hi chef pa giahna ahi, ama quarter. Hiai a kha dailen buk mun li a koih ua. Hiai mun thum te ahihleh ei lam a te dan a tut keh kuh deuh te kha maw. Chi mai ni. Ei lam a kithang te ahi a. A mun ek buk leng, a sung a kidaih mahmah, a lian hun toh kha nuam mahmah hi. Ek buk khong bang leh om chep chup a om leh, a kochik luat leh nuam kei a, hiai a western commode leh om a, den chei la ding a. Hiai a nawl a khut silna mun i la masa di. Hiai mun a kha khut sabon a sil siang ut ten kha a nawl a va sil theih. A sunga sil ut tel leh sil theih veve. Chih dan ahi. Hichibang hi i gam a i nei panpan ta a, khualzin mite adin a thoveng mahmah na va khuai ahi chi ahi. Western commode, European a i chi zaw hiam a chihte kha. Dan hiai a sung a kha, i ut leh leh kisil theih ding khop a lian ahi a. Bawl hoih mahmah i ve ua. Kuapeuh Lamka apan Aizawl lam hitaleh, Aizawl lam apan Lamka lam pai hitaleh, kuapeuh hiai mun a hi zingan, nitak an, sun an chihte hi manoh theih gige hi. Chi kha i gen ding a. Ei gam sung ngei a hichi bang i neih khak hi hamphat huai.